Hah? Ulang bagi. Baku ne bagian lao nana te perbayon ni dah. Hando mulana yang laku ikurangi mo si bagidi. Saut kidah Natal tahun en dok Benni. Saut kidah Natal tahun en, idah ke bersih-bersih. Benni. Kade? Apa kita sadari nanti, baru gak usah kerja, kita simpan lagi. Apa nih orang ini live-live ternyata. Jatuh nanti apa ini, Pak? Ini gak usah senggol. Nanti ke atas. Itulah itu. Nggak adanya penonton. Pokoknya nah, kalau bagian dari bab saja nanti kita kan gak usah, sudah kita simpan ada mau berubah. Ada yang mengganggu sudah lama. Batang pina, di batang pina. Kadang sini dong. Batang berlung. Oh, masak ya? Dari mana nih? Ibu ada ini, berhenti. Nggak bisa tadi. Mungkin akan makan kue. Wan, Wan, turun dulu nek, kondisi kalian nek. Kakak Aris. Nggak nembak mau pak kue. Bisa? Mari kita lihat, jauh ya, lari ya. Ini sudah merah. Nggak ada itu. Berarti. Berani kita lihat dulu. Berani kita lihat. Berani. Ini udah makan, udah. Udah banyak kan. Sana. Ini yang mau apa, Kakak, ya. Kita kan harus prioritas. Waktu kade en kan oda daturen kade en. Waktu pertama. Waktu pertama. Kita susun i bali, oda kita bagi rakyat. Gudang bali. Di gudang apa ya? Kita bagi tahu. Iya, kan, iya. Sementara waktu kade pertama, kebersihan pertama en, oda daturen waktu kompor apa. Oke. Putih, kali putih. Harusnya. Enggak asli kecil. Oh, di sini. Oh iya, boleh. Sekarang nalong di dalam kami nak dia kuat. Kamu pilih tak? Hai. Ini sama baru nikah. Pulang kau, Bran? Pulang. Kakak bawa. Justru dia pulang, kata dia. Nggak ada pulang dia. Buktinya pesawat, dia bikin statusnya pesawat. Iya, jauh-jauh kali. Tiket ini. Dia main dia. Sini, Kak, kita HP-mu. 19 September, September itu. Ah, benar.